Wu madh yan, wu bënn, dicyäng tin, da wuöd me kääl yan be nywaa gø ki wun kì kenyini. Wuöd menani, köbb-a yi kwøbbe kinni gïjø men-a köbbi yi jwøk kinni gwøg yïn, gwøg. Gwøg ki yöö men-a köbbi yïn yi jwøk. Gwøg ki yöö meni men-a köbbi yïn yi jwøk. Ji møg-a cwøl yi Yëso Krïstø wë ge bënn, gïjø men-a dwaddi yïg gen kinni ogwøg gen, ba kinni o ge cädh gen kì yöö mi gøn. Wa bëëd-a kömi piny, me di orang, orang menani ca nen kinni dhäy bong cøg gøn. Dicyäng tin, da ji me ying yi kïïm kì käjji me bän. Kì bang jammì møg-a yethi kïïm gen. Ba gïn nyi pet gø teg kinni wa kwäjji wa thyew kì beri ji møg-a kïïm. Dicyäng, da ji me nud me buti kì ød yien. Dël gen oram, o bong gïn me lwøngi gwøg ya kïïm, men-a cungi kì bër gen. Ji møg ge ba kïïm a jäddi gen. De wun a yøl nyi mia, orang menani, men-a yi orang a ji en. Gïj men-a yod yan kì yij gøn, ba ka cög kinni cwaggi jwøk ba lïngø yi ji. Jwøk okööb, o cwag gøn ba lïng. Kì wïtung meg thyew, ji møg-a ólïng ki cwaggi jwøk. De kipe kinni o ge kädh gen be gwøg gïn-a köbbi gen, kinni o ge gwøg gen, ba yööd, kinni o ge kädh be gwøg gïnani. De gïj men dwaddi a köbbi yïn, yïn en dhanhø men-a lïngi wuöd men, yïn en dhanhø men-a lïngi wuöd men thyew. Ba kinni gïn-a köbbi yïn yi jwøk, ki yöö a köbbi gø yïn. Cïj men dwaddi cïj yïn dicyäng tin. Ba kinni gïj menani gwøg ki yöö a köbbi yïn yi jwøk. Yïgu yäb ki gïj meg. Gwøg gïni. Kipe kinni o gwøg mi kedhi bøl gøn. O kipe kinni o nying jwøk lej. O jwøk be be gwøg kì bëëdi ji. Kipe o gïj menani cwöb. O cwöb-a keny-a gwøg gïn-a köbbi yïn yi jwøk kinni gwøg. O keny-a gwøgi ki yöö a köbbi gø yïn kinni gwøg. Ka bënn lany menani, ba bang gïjø men-a cïb yöö a jwøk kinni ogwøg yan. Ki yöö a cïb gøn. Bene dicyäng tin a bëëd yan nud ki yïn kì keny. O cïj men-a cïj yï dicyäng tin, ba kinni yï dwaddi dït. Yï dwaddi dït ki gwøg gïjø men-a köbbi yïn yi Yëso Krïstø wë kinni ogwøg yïn. Yï dwaddi dït ki gwøg gïnani ni ka köbbi gø yïn. Pathi jammì bënn, pathi jammì ge bënn, o köbbi yïn yi Yëso Krïstø wë. Pathi jammì bënn, o köbbi yïn, kinni jammì bënn ko kwøbben. De da møg-a ókwøbben, e yï ca gwøg kì gïn-a áköbbe yïn kinni gwøg. Da møg men-a köbbe yïn, e yï ca kwøb, kì kwøb-a köbbe yïn kinni kwøb gen. Ka ceg yï kwøb, da kwøb møg-a wëggi yïn, e yï ngi kwøb. Kì bang menani, keløg yï köbben kinni kööb kinni, kwøb møgani, ni ka áköbbi gø yïn. Keløg gïjø menani ógwøg yïn, me ngeny ólïngi yï gøn kì yij kwøb. Keløg yï óren, kun-a órwø yïn, kedhi kunani. Keløg yï köbben kinni gwøg gïn, gwøg gïni ceth. Gwøg gïni ni ka köbbi gø yïn, ni ka köbbi gø yïn kì yij pyëwí, ni ka lïngi kì yïdhi. Yöö meni men-a álïng cwag gø yïn e kööbø ki yïn kinni yïn a yøl nyara, gwøg gïn. Göögi ni. Köbbi ni. Kedhi keny-a ni, kedhi kenyi ni, ya dwa yï köbbi kinni, gwøg gïni ki yöö a áköbbi gø yï ceth. Bene menani, keløg ógwøg yïn, óbëë ba yöö men-a ókunyi yïn ki ji. Óbëë ba yöö men-a ókønyi ji e Jwøk kiri. Óbëë ba yöö men-a ókänni yïn ki gïïpiny me nyan kì yie. Jal-a nyi lïng wa kì yij wäny, mi ceg kì nying cwøll-a Nøh, ba dha ma gërø ki yäy. Kipe o gïjø menani gwøg gen, ba bang ka lïngi gen ki kwøb-a köbbi yi Jwøk. Áköbbi Jwøk kinni göög ki yäy. Ka jamm-a gwøg yäyni, päm møg-a gwøg yäyni ge kwøb. Pathi yïn bënn a gur yäyni, ka kwøb kinni yäy menani da mø me gïnyi, mø men-a løg pï e yäy. O yäy menani e yij gøn ki kömi gøn ceg-a gïny. Ka köbben kinni yäyni, jammì bënn, møg-a nuddi kì kömi piny, áyøw, áyøw, gø dwaddi ákedhi kì yäy menani ki yïn. Ka yäyni gwøg-a dör, dör ádäg. Ka göggi nying-a áwaj, ka göggi dhøg baab ádäg. Ba kinni, ka rang kwøb møgani kì yij wäny kì kenyani, ba kinni Nøh, e gïjø menani gø gwøg yi ceth, ni ka áköbbi yi Jwøk. Gø gwøg yi ceth, ni ka áköbbi yi Jwøk. Da jammì me nuddi köbbi Jwøk, me nuddi köbbi Nøh kì bøli keny-a köbben. Kì kelli jammì møg-a nuddi köbbi Nøh, ba cyäng møg-a, o møg-a e yäyni, cyäng møgani nuddi köbbi. Kì keny-a opëggi yäyni, wïj kït men-a pëggi yäyni, keny-a ámuddi kömi piny. Wïj kït menani nuddi köbbi. De bøli kenyani keny-a ábëën en, yäy ácung kì wïj kïnani. Nuddi köbbi kinni yum-a ki wun kì yäy. Nuddi köbbi kinni o. Nuddi köbbi kinni ba kødh odëm, o da pï møg-a ámwöjji piny. De ceg-a köbbi kinni da pï mø kääl en me mud piny. Kwøb møgani, ge pwönyi yïn gïï piny me per gø teg diceng tin. Ba kinni, gïn-a álïng yïn yi yï gøn, yïdhi men-a álïng ki kwøb kì yie, gwøg gïni. Gwøg gïni ni ka álïngi. Dhøg møg-a köbbi wa diceng tin, dhøgani ge ceg-a dïd wa. Kipe kinni ge dïd wa. Ge dïd wa, ka yïëy wa ki kwøb gen, ni ka álïng wa gen ge kømmi. Kì bang menani ya dwaddi yï köbbi yïn yøl ómïa ki nyimïa kinni yï dwaddi dïdø ki gwøg, gïn-a áköbbi yïn kì wïyi ógwøg yïn. Ka gwøg ki yöö áköbbi gø yï ceth. Kipe kinni, keløg yï ógöög gen o, keløg gwøg menani opödh bøli kì bëëd mi, ji me gïïr gø kønyi Jwøk kì gwøg menani. Da dhanhø ma kääl en, da ji ma kääl en kì wäny. Men-a a tï yï ki nyudh, ki jammì møg-a yï ki köbbi ya kì kenyani. Møg-a yie wangí, kì yij jammì møg-a yï ge köbbi ya keny. Da dhanhø, dhajø meg, ma bëëd e da ryäg ma pädhi kömi gøn. Ba kinni jal gøl gøn áthøw, o döng ki wääd a yøw. O wääd møgani ba kinni o wïyi gen da gïï piny me kwany-a cing yï ngan meg, yï jal meg. Jalni ábï, cam dwaddi kwany wädi nganni, kipe kinni da kwör mø dwaddi en kì yï wïyi yagani. Onyo yagani ko dwaddi en ge be ge ba bäng mi gøn. Kwøb møgani, ge nud kì yij wäj mi Muluk al-Thani, asaa 4, cagi ki rang kì aya 3 gïti 7. Kì kenyani, ba ryäg a pädhi kömi nyi yagni gen a yøw. O ryäg menani, ba kinni, ba wïyi gen en a wïdhi ki gïï piny. Menani ba gïj men-a cwöb. Yöönu ma ágwøg yi Jwøk ma yiel ryäg menani, ba kinni nganani, ngan yedi wäd gøn, ba kinni ábï yi jal töng, nyel-a cwøl-a Elisha kì wangani. Ka nyudhi yi Elisha ki yöö men-a yiel ryäg mi gøn. Aköbbi kinni yïn á ngø nu yï kal? Aköbbi kinni ya da møw men-a dø ya. Aköbbi yi Elisha ni kinni yïn kedh, ji møg-a cäg ki yïn, käbbi ki ogayi yi gen, käbbi ki puggi yi gen, kïr gen, kïr jammì gen. Ka yï kedh-a ød ki wädi gen a yøw, ka ød ciggi kömmun, ka kuny yethi puggi møgani ki ogayi møgani ki nya møw men-a nudd kenyani. Keny-a opängi ogayi, keny-a opängi puggi menani, ka tömmi yethi puggi ákyel. Ka köbbi en kinni yïn, jammì møgani ge gu nwäng yïn. Menani ba yöö men-a yiel ryäg men-a pädhi kömi gøn yi Jwøk. Gïjø menani ákïdhi be gwøgø nganani. De gïn-a ácwöb ba kinni jammì møgani gø nwäng en. Jammì møgani gø nwäng en. Jwøk kì kenyani, ba kinni ágöggi ki gï ngang, puggi møgani, ogayi møg-a ákïri nganani bënn, ge päng yi Jwøk ki møw. Ka nyø wädi gøn kì bøli kenyani ge nënn kinni da gïï piny ma ágwøg yi Jwøk mey wøn. Nyø nywøl nganani, keny-a ácyëg nganani ød kömi gøn, ge ki wädi gøn a yøw. Nganani ma áköbbi yi jal töng kinni yïn, kedhi ød. Ki wädi gen a yøw ka ød cyëg kömi wun, wu wädi wun a yøw møgani. Ka nya møw men-a ying yï. Køny thyew yethi nyø pug, thyew yethi pug møgani. Nyø yagani ge nënn ki gïj men-a gwøg omey gen. Nyø yagani ge nënn ki gïj men-a gwøg omey gen. Nyø yagani ge nënn ki møw men-a ácwöb. Yethi puggi ápäng bënn yi møw. Gïjø menani keny-a ágwøg yi nganani yi nëw, ágwøg ba yöö men-a ácïb yi Jwøk, men-a yiel ryäg men-a pädhi kömi gøn. Ryäg men-a pädhi kömi gøn. Ryäg men-a pädhi kömi gøn, keny-a yiel yi Jwøk. Keny-a áyïëy kwøbb-a köbbi yi Jwøk kinni, bene yöö men-a ácïb en, áyiel gøn, ryäg menani. Ji me gïïr ágyëdh yi Jwøk kì yij gwøg menani. Ba kinni, tyëng-a áyïg-a kïdhi ki jammì. Ge yïddi ki gïï piny ma mëggi gen. Köög-a mi jammì gen men-a kïr. Jal-a ábëëd ódadi kwöög kì cwag nganani. Kwör menani ácur. Nganani ákööb kinni møw men-a ádöng en kïdhi be løg ka yïn yø ka nyi ki gøn. Kì kenyani ánëngi Jwøk ki yöö mi gwøg. Ánëngi Jwøk ki gwøg. Møw-a ágwøg yi, áwëggi Jwøk en. Ágöggi yïëd-a gïn-a nyi kömi kedh-a böny kì cwøl-a ras mal. Ji møg-a ábëëd e ki nënn en kinni ba dha ma jaad, ji ni ge gyëdh kì yij køn. Jal-a ne ábëëd ódadi kwöö mi gø mëggi. Nyø wädi gøn møg-a ábëëd Jwøk kucci gen, Jwøk yod gen kì yij gwøg men-a ágwøg omey gen. Kì bang menani ya dwaddi yï köbbi yïn a mey. Ba kinni jwøgi dwaddi yodø nywølli a yïn wun yï nënn. Cing jwøgi dwaddi yodø nywølli a yïn wun yï nënn. Kwany-a kwany jwøgi yïn dwaddi yodø nywølli a yïn wun yï nënn. Kipe kinni, keløg jwøgi óyodø yi nywølli. Óngïjø yi wädi. Jwøgi menani yiel-a gen kì yij raj. Ngädhi mi gen ócïb gen yi Jwøk menani. Jwøk kì kenyani, kì yij riäg men. Jwøk yi gø nyudh en nywøl. Wun a mëgg di cyängtïn. Da jammì me jaad, me jaad du nywøl wun. Kì käjj di wun anan. Ya ja yï köbbi kinni yïn, kì yij riäg menani, men a jädi nywøli ki gïn cam gen, a jädi gen ki gïn but gen, a jädi gen ki ørgwed mi gen, a jädi gen ki gïn a jaad gen. Men ba bøl keny-a bëën yïn yi Jwøk, ki bëëd nywøli møgani. O yï kwäj, kwäjju ki ge kyeel cïb ki piny, ka wu kwäjju gen. O yodi gen kinni da Jwøk me kwäjji yïn, me yïëny yi kwäjjø ki jammì møg-a jädi ji. Gwøg menani, keny-a ógwøg yi yïn, ka nywøli cïbi piny, ka wu kwäj ki bëëd jammì dwaddi gen, ka men nyi pyëj yïn kì yï dwaddi ángø gwøg yïn, ángø dwaddi ógöggi yi Jwøk. Ka gïn dwaddi en, kwøb en, kinni ya dwaddi gïn-a ni yi Jwøk. Ka men nyi pyëj yïn kì yï dwaddi ángø ógöggi yi Jwøk. Ka e köög kinni ya dwaddi gïn-a ni göggi ya yi Jwøk. Keny-a ókwäjju ge kyeel, ki jammì møgani ka ge thëru Jwøk. Keny-a ócïb cing Jwøk en. Ka jammì ni gø kääl gen, ka jammì ni ge kääl Jwøk. Kì cyängani, jwøgi áyodi nywøli. Jwøgi, yi gø nyudhe nywøli. Riäg men nuti kömi nywøl di cyängtïn. Ba bang ka bëëd kinni nywøl gen nuti nyudh ki yuu Jwøk. Gïjø men nyi köbbi gen ba kinni wïyi bong gïn men óyiee. Gïjø men nyi köbbi gen ba kinni mayi bong gïn men óyiee. Bong dhanhø ma lwängi ki køny. De ya dwaddi yï köbbi yïn a may. Ba kinni nganani, áyöm a yï Jwøk. Ka e yïëy ki gïn-a köbbi Jwøk. Ka en kedh-a ød ki nywøl gøn. Ka Jwøk ogöggi piny, ka Jwøkni lidhø yi nywøl gøn. Wuö wïya kì bøl keny ya kwäj ki bëëd mëgg møg-a nud di cyängtïn. O nywøl gen da riäg me nud kömi gen. O gen gïti anan cing gen bong gïïpiny me nud. Ya kwäj wuö wïya ba kinni, nëngi gen ki rum ki yöö me rebbi ka kyel. Ki nywøl møgani, o ge kwäj ge kì yïí, wuö yïn a jwøng-a ácwäj. Dhanhø bënn men-a ácing jaatø. Yïn a wïy, ákööb kinni, cingi, jammì bënn, nudø ki cingi. Wiy mey menani, kääl gø nyig gøn bøli. O ge kwäj ka kyel ki nyig gø kedhe kyel. O ngädhi mi gøn. Yod en, yod nywøl gøn. O yïn jwøng kwajji en, yod yi nyig gø møgani. Wuö ya kwäj ki bëëd nywøl møg-a jwøng kwajji mey ge kuj gen. Ya kwäj wuö wïya ba kinni nyudhi ri nywøl møgani. Nyudhi ri nywøl møgani, ni mi ka nyudhi nywøl møg ngan, wäddi ngan gen-a yøw, wïyi gen árumø ki thøø. De áma ge bëggi ngäny wøw kinni wïyi gen ákedh-a kun a di yïn. O yïn a ba wïy, mi ji møg-a döng gø meny gen a ba kïj. Yi nyudhi gen kinni yïn a ba wïy ki dyër ceth. Keny-a áyiel riäg men-a pädhi kömi gen. Kì bang menani, ya kwäjji ki bëëd nywøl møg-a ba kïj di cyängtïn. A dhanhø men-a mey gø thøø, a wïy gø thøø. A bong dhanhø me kønyi, o nyi lïngø kì yij wäny-a mi, kinni yïn a ba wïy kïj. Ya kwäjji ki bëëd gen wuö Yëso Krïstø wë, ba kinni nyudhi ri gen, ni ka nyudhi ri, nyo yag thøø møg gen-a yøw. Ya kwäjji ki bëëd ji møg-a ácwøw gen árumø ki thøø. Wuö gïti cyängtïn, yïn nudi yodø yï gen, ya kwäjji ki bëëd gen kinni, wiy ri nyudhi gen, kinni yïn a kööb ya yïn a nyi nëngi ji. Tyëng männ møg-a ácwøw gen tøg kì kömi piny keny. Nyudhi ri gen wuö Yëso Krïstø wïye. Ni mi ka gwøg gïni yi yïn kì kany. Amen. Yöö men-a óyiel, yöö men-a óyiel, riäg men-a ying yi yiel. Gïjø men-a a pädhi kömi yien. Gïjø men-a yöö pädhi yien. Yöö men-a óyiel yi Yëso Krïstø wë. Yëso óyodø ji kinni ba jwøk ma cungi ki yïn, ni ka yodi yi ji møg. De gïj men-a köbb-a yïn, ba kinni gïn-a álïng yïn, kì yij pyëwí, cwag gø men-a álïng yïn, gwøg, gwøg menani, gïn-a áköbb-a yïn kinni gwøg, gïn-a áköbb-a yïn kinni gwøg, gwøg gïni. Kwøbb-a áköbb-a yïn kinni kwøb gen, kwøb gen. Keny men-a, keny-a áköbb-a yïn kinni kedhi kunani, kedhi kunani. Lïngi cwag gøn. Kipe kinni dyëg mø gøn. E cwag gø nyi lïng yi dyëg mø gøn. Ya dwaddi kinni o yïn. Kì keny-a di yïn anan. Kwäjji kì yïe. Yï nyudh en ki yöö. Kipe kinni kì nyudh o yïn. Ba gï ngäng en o gø o cwöb kì bøl kenyani. Jwøng-a kwäjji yïn. Dwaddi yïn, kinni o gïn-a áköbbi yïn, gwøg yïn, ni ka áköbbi yïn. Nyel-a cwøl-a Samwel, ba kinni áköbbi yi jwøk kì yïn yi yøl Samwel, kwany-a tung dhyang men-a ying yï yen, ka yij gø kïdhi ki møw, ka bï o yöör yan, yöör yan gøl jalà cwøl-a Yessi. Yöör ya kunani. Da nya nyel ma yod ya kenyani. Me ba dhanhø dwaddi røny. E jalani ákööb kinni kwøb ni ócuggi a dïngø, keløg yø kwøb mø ngø lïngi jalà cwøl-a Cawil. Ya ba ci ye kinni. Men gïn-a ákööb yi jal töng nyel cwøl-a Samwel. Ákööb yi jwøk kinni yïn. Kedh gwøg gïn-a áköbbi yïn en. Käbbi ki nya øj. Ka yï kedh, kedhi kunani. Ka jalani köbbi yïn kinni ya bï be gyëdhi jwøk dicyängtïn. Kì kunani, yï ónyudh yan. Ki gïjø men-a ógwøg yi kunani. Ngan-a árøny yi kunani, ónyudhe yïn. Keny-a áköbbi jwøk kinøw, kinni, keny-a ówädhi kunani, keny-a ógwøg gïni yi yïn. Yï óköbbi yan, ki gïjø men-a ógwøg yïn, ki ngan-a órøny yïn, kì yij kal kenyani. Menani ba yöö, men-a ácïb yi jwøk kinni, nyelani ka kedhe be gwøg ki gïn-a gwøg en. Men-a áköbbi yi jwøk kinni, kïdhi be gwøg. Dwaddi bëëd, e ka ámgäddi a nywäg ki jwøk, e jwøk ceg-a pyëny en kinni, yï dwa ágwøg yi a di, bene men ngø, a men ngø. En a kømmi kenyani. Gal wa amsa alladhi aqulu laka annahu. Røny ngan-a óköbbi yïn. Kì kenyani, jwøk yi gø ócïb en, kinni en ókööbø ki dhanhø menani, ókööbø ki Samwel men-a áör en. Keløg yï óör jwøk, kinni kedhi kenyani. Kedhi keny, kedhi kunani, kedhi panani. Gïjø men-a dwaddi jwøk kì kenyani, ba kinni kedhi kunani. E yï ca cyäg, bëëd da kwäjjø yïí. Keny-a ówädhi kunani, bëëd da kwäjjø yïí kinni ya wänh, ángø a dwaddi ni gwøg yan ni mi ka köbbi yan kinni bï ya. Bene gïj menani keny-a ógwøg yi yïn, nyingi jwøk olej. Yëso Krïstø wë óyod, kinni ba jwøk ma áör yïn. Ba jwøk me göög ki bërø ji. Nyelani, a yøl Samwel, nuti köbb, ki nyel-a kïdhe ba øny. De gïn-a áköbbi ba kinni kedhi gøl di jalani, jal yie di wäd men-a røny en. I keny-a áwädhi gølani, ba kinni jalani yie da wäd abïryew. Wäd abïdäg. Abïryew-a nut, a rømmen kinni ge ba ji mø da dar. Keløg da dhanhø cuggi røny ba dhanhø ákyel kelli gen. De ba kinni nya nyal thin, nya nyal cwøl-a Debïd e be, a bëëd tøg. Ma tøg kì yethi kwan kì yie, kì yï jal dwøng menani. I Samwel keny-a áwädhi kenyani. Keny-a ákääl wäd jalani en bënn da nyal dwøng. I ba nyal me bär, ba nyal bø caw. O ba nyal me yeddi dël. Ka i Samwel köög kinni men-a bene en anan. Bene dhanhø men-a dwaddi jwøk yi cye. E kwøb ni kømmi kì yij pyëw gøn. A kyëddi yi jwøk kinni la. Yïn a yøl Samwel ba bënn o. Dhanhø nyi nenni dël. De yan a yøl jwøk, ya nyi nenni pyëw. Wäd jalani gen abïryew bënn ge kääl. Ka jwøk o kyëëd kinni path en bong dhanhø ákyel kelli ji møg. Men nyi kääl, jwøk nyi kyëëd, men nyi kääl, jwøk nyi kyëëd, men nyi kääl, jwøk nyi kyëëd. Gïti abïryew, keny-a áthum gen. Ka Samwel ópëj kinni, yïn a yøl Yessi. Bong wädi me ákër me nut. A köbbi jalani kì nya wäd a nut ma thin, ya bang dyëg. Kinni wa ba pëg piny keny, de nya nyal ni kääl yi mød. Menani, pwöny-a yïn kinni, kì gwøg men-a gwøg yïn ba gwøg jwøk. Yï dwaddi lïng, ki cwaggi jwøk. Kì kömi saad bënn, kì yethi gïn-a gwøg yïn, yï ca gwøg, yï dwaddi lïng cwag gøn. O yï köbb-a en kinni göögani, kwøbbi gen, göögani. Gïjø menani keløg ógwøg o yïn, nying gøn olej. Kì gwøg men-a gwøg o yïn. Bene gïjø men-a köbbi yïn kì kenyani. Jwøk nyi muuj ki pel wïj, mi gwøg gïn-a áköbbi yïn kinni gwøg yïn. Jwøk ba jwøk me nyi muuj ki pel wïj, men-a a wiy yïn, o gïn-a áköbbi yïn gwøg yïn, gwøg yïn. Ki pel wïj men-a kääl yï gøn. Nyi rang wa kinni, e Jwøk ákööb ki nyel-a cwøll-a jaldwøng, a yøl kwäy tyëng-a áyïëy, a yøl Abram. Ba kinni köbbi Jwøk kinni wëggi áwäddi. Jwøk ámuujø ki pel wïj. Abram ánënge pel wïj, pel wïj men-a mëggi Abram ba kinni, Sara nuddi köbbi Abram kinni Jwøk da gïn me áköbbi yan kinni, e kääl-a nya wäddi o ngäl en. Sara nuddi köbbi en o. Nya nyel-a thyew nuddi köbbi. Bang gø møg-a ákël ki en, ba ka nu köbbi, gø nu köbbi thyew. Ba kinni ádhudh-a mwøl, keny-a ádhudh-a mwøl, gïn-a ágwøg-a mwøl, ba yien-a kag en, yien ákäb ki yien, ka yien gø kag en. Yien-a kag en, ka e käbbi ka ader, ka e käbbi ki bäng-a yøw, ka nya wör-a köny en, kinni wa kedh. Da gëdh me dwaddi meg Jwøk dicyängtïn. Ka e käbbi ki mac. De gïn-a áköbbi Jwøk, ba kinni keny-a kedh ányodhi Jwøk. Keny-a ágwøg-a dhabiha menani. Ba kinni ya kelli kït. Paanani, cwøll-a nying paanani ákwøb. Paanani da kït me ngeny kì kunani. De gïn-a áköbbi Jwøk, ba kinni keny-a wudhi kunani, yï nyudh-a ki kït. Wïj kït men dwaddi en o gïn meni gwøg gø yïn kì wïj kït menani. Ka kwøb kwøb ni Jwøk en o, ba kinni kipe kinni nyelani, a yøl jaldwøng menani ko ka ogöggi wïj gøn. Ko wädh käbbi ki kït yøw. Ama kït ngeny kì kunani, kì kun-a kedhi en, kït ngeny. Aköbbi Jwøk kinni, khudh ibnak wahidak alladhi tuhibbuhu Ishaq, wa idhhab ila ard al-Maraya, wa as'idhu hunak muhraqa ala ahad al-jibal alladhi aqul lak. Kït men-a köbbi yïn. Ki kenyani, gïjø men-a pwönyi Jwøk, kì yij kwøb møgani, ba kinni, yï dwaddi bëëd, e yï lïng ki cwag gøn kì yij cyäng bënn, kì yij gwøg men-a köbbi yïn kinni gwøg yïn. Yï dwaddi pyënyi kinni yï dwa o gïn-a gwøg ya keny. Keløg yï wädhi kenyani, yï ca dø gï pyëj kinni ya wänhani. Nyudh yan, gwøg ya di. Gïjø menani keløg gwøg yï, ba gyëdh ki beri. Kipe kinni, keny-a wädhi Abram kunani, keny-a gwøg gøn, gwøng-a gwøg-a bënn gøn. Ki ónyög men-a nyodhi Jwøk. Gïjø menani ba ngø ágwøg gwøngani, ba kinni, nya nyelani, nya nyel-a cwøll-a Isaak en. Áyod en kinni da wïy da jwøk, me en per gø tegø kì yij jwøngani. Kipe kinni en dwa ngal wïy gøn, ka yij da jwøk me ákyëd. Cwag jwøngani lïngø yi, álïng en, o lïngø wïy gøn. Kì kenyani, kì dicyängani, nying nya nyelani ákedhi kun di Jwøk. Rum gøn ákedhi kun di jwøng-a yieli ceng wïy gø en. Áyod en kinni wïy gøn, yï da jwøk me kwajji en. Áyod en kinni wïy gøn da jwøk me mar en. Kì kenyani, ya dwa yï köbbi yïn a wïy. Ya dwa yï köbbi yïn a wïy. Jwøgi áyodi nywøli, wädi møg-a nudd anan. Nywøli møg-a ba omän en. Jwøgi áyodi gen. Áyodi gen kinni da jwøk me wör yïn. Ni ka áyodi jwøk Abram yi kenyani, yi nya wädi gøn. Nya wädi nyel-a cwøll-a Isaak. Kipe kì cyängani, nya nyelani áyodi en kinni men-a wïy ya da jwøk me kwajji en. Da jwøk me kwøb gø lïng en. Da jwøk me wør en. Da jwøk me mar en. Yïn yøl wïy, keny-a di yïn anan. Jwøk mi jwøng-a kwajji yi en. Jwøngani áyodi nywøli, áyodi wädi. Áyod gen kinni da jwøk me kwajji yi dyër. Walà yï ba dha me kööb ki be kinni da jwøk me nudd, da jwøk menani kuj gen. Gïjø menani Jwøk yi gø nyudh en bäng jal. Jwøk yi gø ti yi nyudh Sara thyew. Keløg yïn a ba wïy, a yïn a ngäny Jwøk kì døøj. Nywäg men-a nyi ka mun, ya ka mu Jwøk kì døøj. Jwøgi menani, yi gø nyudh en tyëng wun kì døøj. Kipe keny-a dwöggi Abram kal, keny-a wëje kwøb møgani cïg gøn, yi wädi gøn. Áyod en kinni men-a Abram jal gøl gøn. Jwøk owør en ki wør me teg car. Jwøk ongädh en ki ngädh me teg. En a ka ni Abraham. Kì cen wööd a muuji. Yïn a wïy. Yïn a wïy, ya köbbe yïn. Jwøgi, jwøng kwaj yïn, ngänyi nywøli. Mëë ki wëëg ni dicängtïn. Nywøl gen. Ba me kedhi mac. De gïn dwaddi yï köbb, yïn a mey ki wïy. Ba kinni, wu ko nywöd mac. Wu ko nywöd wëy e loj. Da ji me köbbe kelli wun. Kinni e nywøl bënn, bënn bëëd ka døji ki bënn. Ya ca yï köbb, kinni nywøli bënn, bong dhanhø kelli ki marac. Ge ba kïddi jwøk. Ge ba wëy jwøk a ying yi gen. O ge ba ji me bëëd ki tegø kì Yëso Krïstø wë. De yïëy men ying pyëw yi en. Kinni e pathi nywøl bënn a nyi bëëd ka døji. Ya ca yï köbbe kinni yïëy menani, dwaddi nyigø kì yij pyëwi. Kì ri nyingi Jesus. Yïëy men ya köbbi yïn kinni kedhi kì yij pyëw men. Bong dhanhø ákyel kelli nywøl gø marac. Da ngäd männ en a rac. Ánägø en a rac. En a nyi kän ki bënn rac. Wuö wïya ya kwäjji kì bøli keny. Ki bëri mëgg møg-a köbbi kinni, e nywøl, e dhanhø menani, bong mi døjø rigø kedi. E nywøl, e pathi nywøl bënn a nyi bëëd ka døji. Mëgg-a me wïya ánäg. Ya kwäjji kì bøli keny wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni, wëy møg-a köbbi yi mey men. Men-a köbbi kì yij wïy men, a yïëy kinni nyagø menani, a wïy en, wun a gønye mun gøn. Wëy møgani ya köbbi wun kì ri nyingi Jesus. Bï wu kì yij rummi jalni, bï wu kì yij rummi nganani. Yïn a wëy kwër. Nëngi mey men ki wïy, ki pyëw mi dyëj. Ge kwäjji gen ki bëri nywøl gen. Ki bëri wäd gen. Ki bëri nyag gen. Men-a árumø ki rënyø dicängtïn en en ge ki nying gen. Kinni árumø rënyø ngäd männ. Ya kwäjji yeb wang gen. Yeb wang gen wuö. Yeb nying gen bënn gen áryew. Ka nëngi gen ki pyëw me nywag gen. Kipe cyäng-a ákwäj kì dhanhø menani kì yïí. Ákwäj ki ka medi pyëw. Cyäng-a nywøl dhanhø menani. Pëth ge min bënn. Ka ge göögø ki bëri gøn ki bënn kì wïj, kì kyel. Wuö, ji pëth ge min. De yïëy men-a bï kì pëth ge dicängtïn. A yïëy gen kinni dhanhø menani ba dhanhø marac. Bong gïn dø men ri yø kedi. Yïëy menani en a köbbi yan keny. Ya köbbi yïn yïn a yøl yïëy men. Kì ri nyingi Jesus. Nyingi kì yij pyëw menani. Køny gen, yïn a wëy kwër. Yïn a wëy kwër køny gen, o ge göög gen ki bëri nywøl gen. Ya kwäjji ki bëri mëgg ki wëgg møg-a bï nyi kwäjji ki bëri nywøl gen. Wuö. Köbbi gen. Lug gen. Nyudhi gen kinni nywøl møgani. Ba gen a nëngi ki musuliya men-a o yïn yud gen. Yud nywøl gen kì ri gen. Yï yud nywøl gen kì dïngø keløg yï tøg kì yij bëëd gen. Kì bang menani ya kwäjji wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni nyudhi ri gen. Bï yij bëëd gen. Bï be jyägø kì yij rummi gen. Bï be jyägø kì yij bëëd gen. Bï be jyägø kì yij jammì nyi dø kì cingi gen. Wuö Yëso Krïstø wë. Ba myër. Ba myër. Kinni o mey kedhi yi lägø mi. O nywøl gøn kedhi ge yi mac. Ba myër. O wïy kedhi yi lägø mi. O nywøl gø kedhi yi mac. Wuö Yëso Krïstø wë, men-a ákwäjji yan kinni bï be kem gen, yeb nying gen, áma gen a dwaddi yïn, kinni o yïn, e nyudhi gen, e nyudhi nywøl møgani kì ri gen. Wuö yï yud a yï gen, ya kwäjji ki bëri wëgg ki mëgg, møg-a bï nyi bï yi kengø mi, de ge nyi nyudhi nywøl ge yi kengø mi. Wuö wïya. Rum møgani ba rum ngäd männ. Ba rum ngäd männ, rum møgani nyi gen. Ka wuö nëngi gen ki nywag. O ge nyi kedhi gen ge ba kal. Wïy ki mey, ge kedhi gen yi kengø mi. Ge kedhi ge be lïng ki wööd mi kì yi keng. Ge kedhi ge be døm yïn ki wööd kì kyeel ki nyi gøn. Kì yi keng. Wë bëëd e bëëd kengø mi, bëëd gøn tegø kì yï kyeel wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe med røw mi. Jwøgi, jwøng-a kwajji yïn. Jwøng-a kwajji yïn, ba kinni dwaddi yïn, o gïn-a áköbbi yïn, áköbbi yïn kinni gwøg. Gwøg gïn ki yöö áköbbi gø yïn o gwøg gïn. Ya áköbbi yïn, kinni gïn-a áköbbi yïn e jwøk. Ka álïng yïn kì yïdhi, álïng yïn kì pyëwí. Yöö ni yöö áköbbi gø yïn. Kinni gwøg gïn ni, köbbi ni, gwøg gïn. Ya dwaddi kinni o gïj menani gwøg gïn ni ka áköbbi gø yïn. Gïnani keløg gwøg gïn ni mi ka áköbbi gø yïn. Menani óbëëde ba ágyëdh ki beri. Óbëëde ba ágyëdh ki beri ji møg-a ákyeel. Wööd men, ba yïn a cï ya ki kömi, yï dha men nyi lïng twag jwøk. Yï dwaddi dït. Dït ki gwøg gïnani ka áköbbi yïn e jwøk. Yëso kì cäng ákyel, ba kinni ji kïdhi en e päl. Ji kïdhi en wäg, keny me bong gï cam kì kunani. Ka ji pwönyi e kunani. Ka ji ójäd ki gïn me cam gen. Ka wäd bäng óbëën ka ge köög kinni jal pwönyø. Piny ágöggi ma ágöggi wä. Wiy ji møg ge kedh gen. Wiy gen, ge kedh gen. Ge yäb gen ki gïn cam gen. Gïn-a áköbbi Yëso kì kenyani. Ba kinni wun a yøl bäng-a. Gïn-a köbbi wun anan, ba kinni kedhi wun, ka ji ni cïb piny 50, 50, 50. Kì keny me di lum me mar. Wiy ki pëggi yi lum men mar. E ge ba akäd 50, 50. Bene kwøbb-a köbbi Yëso en. Wäd bäng, ba kinni ni mi ka ya köbbi Yëso ceth. Gïjø menani ágwøg gen, ge kedh ji köbbi gen, kinni Yëso kömi ni, kinni pëggu piny, kì kömi lum men-a mar. Óba 50, 50, 50. Yi ka ji ni ge pëggi piny. Gïn-a ágwøg Yëso kì bøl kenyani. Ba kinni gï cam. Men-a nyøø yi opun ábïj ki jryew. Keny-a ágwøg gen, áløg gen Yëso ba gï cam gï ngäng. Ba ngø ácwöb kenyani. Ba kinni gïjø menani ácïb cing wäd bäng. Wäd bäng gen-a kedh-a käl gïj menani. Ákwany gen cing Yëso Krïstø wë. Gïn-a ákääl ácïb cing Yëso. Ka lunyi kwany wäd bäng, yi cing Yëso, okäl ge mëggi ji. Ama Yëso köbbi kinni kwany wen mëggi ji ni. Nuddi käl, nuddi mujji ji ni e gïj meni päng. De e ge ja ceg käl ki gøn. Gï ngäng-a cwöb kenyani. Gï ngäng-a cwöb kì bäng ka yïëy gen. Ki gwøg gïnani mi ka köbbi ge Yëso Krïstø wë. Ya ca yï köbbi yïn a yøl ómia ki nyimia. Yï dwaddi dït. Yï dwaddi dït. Ki gwøg gï piny. Ki yöö men-a köbbi yïn a jwøk kinni gwøg yïn. Keny-a árum gïj men-a gwøg yi wäd bäng, ba kinni ji álwäng ge ki kwan. Men ba gïj men-a ying mal. Ji ge pëggi yi lum. Men-a ba nyudhi. Kinni jwøng-a ákööb kinni wiy lum twi. Bene jwøng ni en a kööb anan ki pëggi ji kömi lum ni. Jwøng ni en a kedh be gwøg gï ngäng kì kenyani. Ba kinni, ka árum ji ni ki cam ka ge yïäng. Kì bøl kenyani áköbbi Yëso kinni kedh wun. Ka møg-a ádyëm yi piny, ádöng yi piny. Gwen wu gen. Yi ka jammì møgani ge gø gwen, wäd bäng. Ka ge óyïddi ki gubbi pyär wu da yøw. Gïjø menani, kì kenyani, ca yï pwöny kì yöö men-a áyiel. Käjji mi ji møg-a ba ji møg-a lug bang Yëso. Ba yöö men-a gwøg yi Yëso thyew men-a yiel gøn. Käjji mi wäd bäng mø ceth bang. Yöö men-a yiel. Mushkila men-a di yïn. Ba gyëdh ki bëëd ji møg. Yöö men-a yiel ji, jammì ji møg yi jwøk kì cängi. Ba yöö men-a yiel mushkila mi Yëso Krïstø wë thyew. Wäd bäng, ábëëd bang gïn cam cam gen. O ji møg-a ceth kì bang gen, ábëëd bang gïn me cam ge thyew. Anan, ji ni ge nënge ki cam ka ge cyäm, ka ge yïäng. O wäd bäng, ge luny cam bang ji ni. Jwøk ka yiel gøn. Gïj men-a áyij yi yïn. A ba ryäg gen. Ryängni ka yiel gøn, da ji møg me gïdhi yi jwøk ki yïëne menani. Bene gïn dwaddi yï köbben. Per gø teg, yïn a dhanhø men-a lïng wööd men-a nywage ki yïddi cängtïn. Kinni oyï göög ki gïï piny, ni mi keny-a áköbbi yïn yi Yëso Krïstø wë. Cäng ákyel, kì jub kenyini, da keng mi jwøk, da keng mi jwøk, ma gwøg yi jwøk, kì bang cwag gø men-a lïngi yan. Ya áköbbi jwøk kinni kïrä ki kej megø, me ba kej me kwäjjø ji. Ka ngïnyø, men-a órø yi jwøk. Ngïnyø menani, a kïr kenyni. Yi yan kì bøl kenyni. Kì bang keny-a álïnga kinni gwøge gïni yi nøw. Keny-a árum-a kenyni kïr. Gïn-a dø kääl mal yi jwøk ket. Ba kinni lidhi jammì møg-a gër kenyni. Ókäl-a di? Ka jammì møgani bënn yab yan. Men-a ágwøg kenyni. Ayøl ør jwøk menani, a gëri. Ka kwøb møgani, käl ya dhanhø. Men-a álëbø gøn, a köbbi jwøk dhanhø men-a áyïg gø gøgg-a jwøk. Ka jammì møgani gø muuj-a bënn ka keng gër. Ka keng ocungi kömi tyel gøn. Gïjø men-a áköbbi ya yi dhanhø menani. Ba kinni nying gøn ko köbbi yan. Kur dhanhø me köbbi ya, nying dhanhø ko köbbi ya en. Kipe kinni yi en ágöggi jwøk. Kì bang lïnga cwaggi jwøk. Keng-a menani, a gër yan. Keny-a árum-a ge gër. Ji, ge bï be kwäjji jwøk kì kengani. Keng-a menani, di cängtïn. Nuti kì Juba keny. Kì Gudele kì murabba sitta. Keng-a menani cwøl-a Way of Life. Keny-a nyi kwäjji Cøl. Keng-a menani keny-a ágwøg gen. Bøl keny-a ágwøg gen. Ágwøg yan kì bang ka lïnga. Ki gwøg gïn-a áköbbi yan yi jwøk kinni gwøg yan. Ya lïngi cwaggi jwøk. Jwøk en a köbbi kinni, göög en ni. Ka gïni ka ágwøg en. Ka e lunyi gwøg ka dø gwøg ka, men-a kiri dø gwøg en. Gïti keny-a ácungi keny menani kì kömi tyel gøn. Keng-a menani ni cängtïn. Ji nuti me kwäj ki jwøk kì yij gøn. Keng-a menani, bili cung kì kömi tyel gøn. Keløg cwaggi jwøk, bili lïngi yan. Kipe kinni wangani, yan, ya bëëd e bong gïï piny me nuti ya. Gïjø menani, di løg yan a ba mi cwagga. Di kì bang ka lïnga cwaggi jwøk. Ya kedh kömi cwag møgani. Gïti ma keny-a árum keng-a menani ki gër. Kì cän, jal kal menani, kal men-a ákïr ya kì wangani. Jalni kän ki rum kinni kal men dwa ngew wäg. Kal menani tyëng kengø mi macin. Ge bï keng-a menani ángew gen. Kipe keng-a menani thum-a um ngew gen. Da gïn me ágwøg yi jwøk. Ba kinni, ge göög ki gwäj. Pan rëëdh en ákwøb gen, kipe kinni ge dwa yïddi ki ngïny me ngew piny menani, piny menani kipe kinni. Ama, jal kal bere kinni piny ngew. Ngïny ágwaj gen, ngïny ádhäl ki bëën møg-a dwaddi, ádhäl ywød yï gen. Jal mëgg kì pac mëgg. Kwøb ni gø lïngi en, kinni da keng-a me dwaddi ngew. O ngïny me ngew yi bøgøn. Jalni e yie da wël jwøk, men-a dø kì yie. Me ba 10,000 dollar. Á ngø ágwøg jalni, ba kinni cwag jwøk lïngi pyëw gøn. Kinni wël jwøk menani, a yøl oshur men-a ngi yie. Gø álïng ki cwag kì pyëw gøn, kinni e wël menani kääl gøn o ngew keng menani. Piny mi keng meni ni ngew. Ki nginy ngø, nginy oshur. Mi dhanhø ákyel kedyo. Gïjø meni ni ágwøg yi jalni, kì bang ka lïngi cwag jwøk. O kipe kinni jalni, cwag jwøk lïngi en. Ba kinni, yan a cägi gwøg ki kengeni, yan a cägi gwøg ki kenyni. Ya cägi. Gwøg meni keny-a cag en, a cag yan kì lïngi cwag jwøk. Keløg yïn, gwøg men-a gwøg yïn, gwøg yïn kì bang lïngi cwag jwøk yï. Ji møg-a nudd, obëëd nudd ki yï kyel. Ji, jammì ógöög kì keny-a di yïn. Yïn ngan-a cwag jwøk lïngi yïn. A göög ki gïï piny ni mi ka köbbi yïn yi jwøk. Ji møgani, ge ca lunyi gwøg ki gïï piny, ni mi ka dwaddi yi jwøk. Keng meni ni di cyängtïn. Nyingi jwøk olejø yij gøn. Nyingi jwøk odhømø kì yij gøn. Nyingi jwøk odhømø kì yij gøn. Dhanhø men-a áree göggi jwøk. Dhanhø meni ni jwøk. Kì bang ngädhø mi gøn, men-a ngädh gø jwøk. En a gwøg gwøngani. Kì bang ka bëëd kinni en ba dhanhø me lïngi cwag jwøk. En a rebi jwøk, ki yan ya ba dhanhø me lïngi cwag jwøk. Kì bang ka bëëd kinni ya ba dhanhø me lïngi cwag jwøk. En a lunyi jwøk ki kän ki dhanhø thyew, me lïngi cwag gøn. Gwøg jwøk, gwøg a ji, møg-a lïngi cwag gøn. Gwøg jwøk, gwøg a ji, møg-a lïngi cwag gøn. Møg-a gwøg gïn dwaddi jwøk, ki yöö men dwaddi yi jwøk. Keng-a menani, kipe ogwøg yan, nu bëëde yööd. De kì bang ka bëëd kinni ba yan, a ngäny gïn-a nyi lïngi yan. Yan a ngäny cwag, møg-a nyi lïngi yan. Ya ceth-a köng cwag møgani. Ya dwaddi yï kwøb mø ge kääl yan ka pe kinni ya. Men ba gïn-a cwöb kì bëëd mi ya. Men ba gïn-a yod yan, kì gïj men-a wøng cwag jwøk a lïngi, a lïngi cwag jwøk ba ngø. Gïj men-a wøngø kinni oyï gwøg gïï piny, ni ka köbbi yïn yi jwøk, ba ngø wøng en. Ya dwaddi yï köbbi kinni, kì kenyani, keny-a di yïn, kì gwøg men-a gwøggø yïn, per gø teg car ki men dwøng. Kinni oyï gwøg ki gïn-a gwøg yïn kì bang cwag møg-a lïngi yïn kì yï Yëso Krïstø wë. Ogwøg yïn, ni mi ka köbbi gø yïn. Keny-a ogwøg gïn yi yïn, obëëde ba gyëdh ki bëri. Ka nyingi jwøk olej, ka jwøk oyïddi ki kej gøn kì bëëdi ji. Ka døøj jwøk oyodø ji kì kenyani. Ka nyingi jwøk owør. Ya cïjø yïn kì ikhtibar mi amenani. Ma kinni, jwøk, Yëso Krïstø wë, dwaddi yïn, ocwag gø lïngi yïn. Dwaddi yïn, oyï gwøg gïï piny, ni ka köbbi gø yïn. Yï gø göög ki cwagi. Yï gø göög ki cwagi. Kì yij wäny mi Gwøg Tyëng Wööd, Gwøg Tyëng Wööd, nyel a cwøl a Pïtør, a ör gøl nyel a cwøl a Kornelius yi jwøk. Pïtør, da gïjø ma álidh en kì yij nïn me. Kwøbbi ni óyod wa kì yij wäny mi Gwøg Tyëng Wööd 10, ceg wa ki rang kì yij kwan møg-a nyingi thønh 19 gïti 47. Ba kinni Pïtør álidhø, e ca nïn, ki gïï piny ma nyudhi yi jwøk. Ka e kööbø ki jwøk kì yij nïn. Ka keny-a ádhudh ámal kì yij nïn menani, ka e cägi rum kinni gïn-a álidhe kì yij nïn en wøng-a ngø. En nu ca rum kì yij kwøb møgani. Ba kinni, qal: Wa baynama Butrus mutafakkir fi ar-ru'ya, qala lahu ar-ruh: Huwadha thalathat rijal yatlubunak. Lakin qum wa anzil wa idhhab ma'ahum ghayr murtabin fi shay', li'anni ana qad arsaltuhum. Kì bøli kenyani, e Pïtør ca rum. E Pïtør kire ca rum. Kinni gïn-a álidh en kì yij nïn mi gø ba ngø. Wëy wööd ábï. A yøl-a jwøk kire ábï ka yi kööbø ki gøn. Kinni yïn yøl Pïtør, da ji me cung kì dhøg bab ka. Yag ádäg. Yagani yan a ör gen. Ba lidh, yagani ge cung a dhøg bab anan. O yan a ör gen. De gïj men odwaddi yan ba kinni yï gø bögg. Kedh ki gen. Nuti kööb kinni yï kebbi gwøngø. Nuddi köbb. De gïn-a köbbi ba kinni kedhø ki jini, Pïtør. Ba kinni anin yi cyängni nu kedhi cyängni, kedhi cyäng-a ki yom at-tani a kedhen. Keny-a wädhi kunani, a wädhi kunani gøl jal-a ör al-askar møgani. Keny-a ceg-a pwönyi kì kenyani, ba kinni e wëy jwøk ábï yi ji møg-a ying køl kenyani, ge bënn, ka ji ni opäng-a wëy jwøk bënn. Wëy jwøk ba ki ábï piny kì yi ji møgani, ni ka bënn en kì yi wäd bäng. Cyäng-a bënn wëy jwøk, wëy kwër. Kì kenyani, lïng-a lïngi Pïtør cwaggi jwøk a kedhen ni en nuddi pyëj kinni ka be ngø. Lïng-a lïng kwøb møgani yi Pïtør. Ki yïëy kipe kinni okedhi kunani, ji møg-a kedhi gøn. E ji ni ge gø ma ngäng. Ji ni ge ngäng ka lidh ge kì wëy kwër ákedhi yi ji møg-a kyel, ni ka kedhi yi gen. Kì kenyani jwøk ca yï nyudh. Kinni ka lïng cwag gøn yi yïn, ka gïn-a köbbi yïn ogwøg yïn, ka gwøg ni mi ka köbbi yï ceth. Da ji møg-a rum gen ótyeny en. Da ji møg-a rum gen ótyeny yi Yëso Krïstø wë. Ya köbbi yïn kinni per gø teg, e kwøb møg-a köbbi yïn en. Kinni yï göög ni mi ka köbbi yïn yi jwøk. Göög ni mi ka köbbi yïn yi jwøk. Gwøg gïï piny menani ni mi ka köbbi yïn yi jwøk. Kipe dhuk meg, yï obëëd yi ngäny wøw kinni gïn-a ágwøg yïn, pathi dhanhø áköbbi yïn, de ba jwøk-a köbbi kire. Kwøb, kwøb møgani, ni ka köbbi ge yïn yi jwøk. Kipe keny-a kwøb ge yïn, ge óbëëd e bong käjji gen, kì yï gø rum kì ba yïn møgí. Gïj men-a kwøb obëëd e ngänyø yï, kinni kwøb-a kwøb yi en. Ge bëëd ki ba møgí, ba møg jwøk kire. Keny-a kedhi yi en, yïn ókedh ka cwaggi, óbëëd yi ngäny wøw enø. Yïn, gwøg gïn-a dwaddi yi jwøk. Gwøg, ni ka köbbi gø yïn. Gwøg, ni mi ka köbbi gø yïn. Gwøg, ni mi ka köbbi gø yïn. Kwøb, ni mi ka köbbi gø yïn. Kedhi kunani, ni mi ka köbbi gø yïn. Kì cän, pyëny jwøk, e yï ca gwøg ki gïn-a gwøg yïn. Pyëny, ka áum gïn men-a gwøg, á ngø dwaddi ni gwøg ya keth. Ka áum gïn-a gwøg, á ngø dwaddi yïn. Ka áum gïn men-a gwøg yï. Pyëj. Gïj men-a áum gwøg yi ya. Ba ngø dwaddi kere gwøg yan. Kwøb møg áum kwøb yi ya. Yï dwa o ngø kwøb yan. Ya wänyi kenyani en. Á ngø dwaddi ni gwøg yan. Gïj men-a rum. Á ngø ba ngø keth. Keløg gïj men óbëënu yi bër mi. Keløg gïj men óbëënu yi bër mi. Nyingi jwøøgi ólejji yïn. O nyingi jwøøgi menani ólejjø ji. Nyingi jwøøgi ólejjø yi ji. Keny-a áyïng ya ör gwed. Ya bï Makal, ya bï ya käl Kartum. E ya bï be käl wun jwøk, ya bï Makal. Keny-a áwänhi Makal, ya kedh be nywäg ki wööd ni mi ka köbbi yan jwøk. Jwøk nuti pyëj yan Kartum gwøg menani. Ya kedh ya døøg Kartum. Ba kinni ya døøg ör gwed kunni. Keny-a áwädhi Kartum, ya mägi men-a räm dël. Räm dël menani ba ka wïj. Ya dhøl anan. Ya mägi cyäng-a bï yøw. Á nin bøgø ya. Kì cän, ya ca kwäj. Ya yïn yøl jwøk. Keløg da gïn ma döng ngäj á mi dung gwøg yan. Keløg da gïn ma döng cän. Keny-a ábëën a Makal cyäng ca, a kedh-a Makal be käl wööd mi. De yï dwa kinni ya kedha. Ya døøg kunni. Gïj men dwaddi yi ma kinni, yeb yöö mi døøg mia kì bøl kenyani. Bøl kenyani. Ka áum ya kwäjji nø. Ngïny-a ör yi telefon. Ngan-a ör yi kuj. Yi jir ka mia. Ngïny menni ni kïdhi be kälø. Ya tyëng kälø kedh. Yïn ngew. Yath kääl kì yadwa twï. Ör adhil yod kì yadera. E wär. Gïn-a lïngi yan, ba ken døga. Ngïnyi menani. Bur men-a döng. Ba ngïnyi tazkira kire. Kedø gø. Tyëng kal nuti köbbi yan, kinni ya ca døøg. Ama ge ngäny wøw, kinni yan dël-a ca räm. Tyëng kal köbbi cängni, ya dhwödh-a mwøl, ya kädh. Gïn-a köbbi jwøk, ba kinni, ya wädhi jebel pödhi yan, Jebel Uliya pödhi yan. Ka wïj men ba döng ka tum. Ka wïj men döng ka tum bøl keny ni ceth. Kì yïëy men-a bëëd yan. Da nyan thith men-a nuti bura. Bene nyanani. Dwaddi pwönyi jwøk. En a ba dhanhø ákyel kelli ji møg-a dwaddi pwönyi jwøk. Ka wø wädhi Räng. E wø ca nywäg ki gøn. Ka ya døøg Makal. A wädhi Makal, a mwöjji wööd men-a mëggi ya jwøk kì bøl kenyni. Kwøb møg-a ge kwøbbi yan ka bër kinni. Per gø teg, yïn a yøl nyimïa. Yïn a yøl ómïa. E yï göggi bag mi jwøk. O cwaggi jal bag menani lïngø yïn. Yï göggi keng mi wïyi. Døøj kinni o jal keng menani, cwag gø lïngin. O gïj menani gwøggin ni mi ka köbbi gø yïn. Nyanyan thith men-a ákedh oyie. Nyanyan ni yiel. Kunni ákedh yan. Gïj men-a dwaddi jwøk kunni ni, gïj menani ápödh. Ya dwöög ör gwed. Menani ba cïj ki beri, kinni jwøk men-a ácwøl yïn, dwaddi, o yï göög ni mi ka köbbi gø yïn. Yïg ógöög ni ka rømmi yïn. Göög ni mi ka köbbi gø yïn. Yïg ókööb ni mi ka rømmi yïn. Kööb ni mi ka köbbi gø yïn kì kwøb møgani. Yïg ókedh ki cwaggi. Kedhi ni mi ka köbbi gø yïn. Wø kwäjji jwøk kì bøl keny. Keløg yïn, cwaggi jwøk nyi lïngø yï. O kwøb mø men gwøg yïn na pödhø. Ya ca yï köög kì bøl keny. Kinni dwöög köög gøn ka köbbi. Kinni kidyër cwaggi lïngi yan. Gïj menani nuti gwøg yan. De di cyängtïn, ya dwa cäg ki cafa me nyan. Wuö Yëso Krïstø wë. Kì bøl kenyni. Ya kwäjji ki beri ji møg-a lïng wööd men. Ji møg-a nud ki yan kì yij lany menni, møg-a nenni a en, ki møg-a ba nenni yan, ki møg-a lïng wööd menani. Ya kwäjji ki bër gen wuö Yëso Krïstø wë. Yïn a köög kinni dyëggi, cwaggi nyi lïng gen, o ge óluggi bangí, yïn a nyi kedhi mal. Yïn a nyi kedhi mal gen, o ge ceth ge kwøbbi tyeli. Yïn a köög wuö Yëso Krïstø wë, ba kenni wëy kwër, møg-a yï gø kääl en, ka møgani gø mëggi wøn. Ya kwäjji ki beri nyigi møg. Kinni wëy cwaggi lïng gen. Wëy cwaggi lïng gen. Kì yij gwøg men-a gwøg gen ba mi nyingi. Kipe kinni wuö, kwøbb-a ba ngø løg yïn. Ba kwøbb-a ba møg-a wïggi wøn ki kwøbbi wøn. Gïjø men-a ótyëggi yïn ki gwøg, ba gïn-a ácaggi yïn ki gwøg. Gïjø men-a ácaggi yïn, kì ba yïn a caggi ki gwøg, ba yïn ótyëggi. De jammì møg-a ba møg wøn, møg-a ácaggi wøn a wøn a wøn. Jammì møgani ge ca døøg cän. Ge ca cöggi ka. Kì bang meni ya kwäjji ki bër ji møg. Kinni gïn-a cagge ki gwøg, wë bëëd a yïn a nëngi gen ki cäg menani. Keny-a kedhi gen, wë bëëd a yïn a ör gen käjjani. Kwøbb-a kømmi gen, wë bëëd a yïn a nëngi gen kwøbb-a kømmi gen. Wuö Yëso Krïstø wë, ya kwäj, kinni wïyi yod, áyï ócädhi ki gen. Ka wïyi ngëjji gen, áyï göögø kì yij ji. Møg-a kun-a áöri gen, keny-a öri gen yïn. Wïyi lïdh ge ki nying gen. Kinni yï kedhi wël bëëd ji. Ni ka lïdh yïn e Pïtør kenyni. Kì gøl Kërnëliös. Ka lïdh gø yïn e wëy kwëën møgí. Áöri kömi ji ni kì bøl kenyni. Ka lïdh gø ki wang gøn kinni ji møgani ge døg bø dhøm yïn. Ge døg bø mal yïn. Ge døg bø be lejji yïn. Ya kwäj kinni wïyi lïdhø nyigi, wïyi lïdhø nyigi møg. Áyï ódhømø ji møg-a pwönyi ki wud mi, áyï ódhømø ji møg-a bër gïn-a kwäjji gen. Wiy yï lidhi gen, yï ba jwøk ma kebe gwøg kì yï jini. Yï ba jwøk ma yiel jammì nud møg-a tung kì bøli jini. Ya kwäj wuö wiya, kì beri nyigi møg-a nëngi ki teg. Men-a ákømmi yïn, dha men-a áyïëy. Kinni teg ólug kì bang gen. Wuö Jwøk wiy ge kedhi gen. Wiy ge kedhi gen bang yi. Kipe kinni kadh menani, teg ólug bang gen. Keny yï rwød-a dha me dël räm, ge ókwäjji kì beri dhädh menani, kadh menani yiel yïn. Kì bang menani, ya kwäj kì bøl keny. Ya kwäj kì bøl keny, dicyängtïn. Kipe óbï lïng cwaggi kì beri ji møg bënn. Lïng cwaggi kì beri ji gen, ji møg bënn. Pathi lïng cwaggi kër gøn, da gwøg kì bang gïn-a nyudhi gen. Cädhi kì bang møg-a áköbbi gen. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mií, kipe nywäg mií dicyängtïn. Wiy nyingi nyigi møg ótï ki yieb kì yij jamm-a ánywag yïn ki gen kì keny kì leba. Ka ya ónëngi yïn thyew ki me ngeny, ama yï köbbi kinni, ngan-a nyi mëggi gïn-a mëggi yi en, ónëngi ki me ngeny. Wuö wiya ya kwäj ki beri ji møg-a da wud ma nyudhi gen. O ge dhäli kedh be muuj wud menani nan. Nëngi gen ki teg mø muuj wud menani. Nëngi gen ki fursa. Ni mi ka nëngi yan fursa dicyängtïn. Kinni ya nywäg-a ki nyigi wud men. Nëngi ki fursa wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mií. Ama yïn a ba rädhi ror. Ama yïn a ba Jwøk tyëng nënn ki tyëng thøø. Pwøj ba møgí, ama yïn a ba Jwøk mer. Pwøj ba møgí, ama bene yïn a ba jal pwøj mi óbënn. Pwøj ba møgí. Gwøg gwøg mi, ni mi ka dwaddi yïn. Fi isim Yëso al-Mesih. Amen. Gïdh Jwøk obed yi wun. Wiy nying Jwøk olej kì gwøg mi wun. Wiy Jwøk óyïg ónyudhø ji møg-a ánudø ki wukyel kì keny-a keny di wun. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Wa rum keny, wø døg yïddi kì cyäng gwøg áyøw, kì saa däg ceth. Bene bøl keny-a yïddi wa. Gïdh Jwøk obed yi wun. Amen.